Ida do szynku. Rōz czasu jedna pora była zarozki po żyniacce, dwa tydnie skorzij mieli wiesieli. Chop po prōwdzie festelnie przoł swojej babece, ale prziszło mu smacysko, coby trefić sie ze swojimi starymi kamratami i deczko z nimi pobalandrować we jejich umiłowanym szynku. Napoczōnōł sie ôblykać do wyjścia i godo tak ôpaternie do swojej babeczki: „Wiysz ty, moja roztomiyło, jo terozki wylazuja, a niydługo wrōca sie nazod”. „A kaj to ty ślyziesz, mōj ty roztomiyły chopecku?” spytała sie ta jego babeczka. „Ano wiysz, ida do szynku, moja ty świyrgołōżko”. „Chciołbyś możno piwa, mōj ty roztomiyły chopecku?” spytała sie baba i podlazła ku kilszankowi, ôzewrzyła dwiyrze, pokazała mu za mlyk cołko kolekcjo, 25 zortōw piwa ze roztomajtych dziedzinōw. Chop sztopnōł, festelnie zdymbioły, jedyne co poradziōł ze sia w tym ôkamrziku wyszpargotać, to tela: „Ja, ja, mōj ty bōmbōnku słodziuśki, ale we tym szynku, no wiysz, miarkujesz, te ôziōmbiōne zajdle, kufle”. Niy nastyknōł jeszcze wszyskigo wypedzieć, jak jego babeczka mu przerwa: „Kej chciołbyś do piwa ôziōmbiōno kufa? Niy ma problema”. Wyjna ze jejich kilszanku ôgrōmny, mocka wyziōmbiōny zajdel do piwa. Ale chop, deczko blady już ze wrażynio, niy dowoł za wygrano. „No ja, mōj ty skarbynku, ale we tym naszym szynku majōm ci take na isto szykowne, szmektne przidowki, szpajzy. Niy byda tam dugo, niy, wrōca naprowdy wartko”, ôbiecuje chop. „Mosz szkrabka, smacysko, na jakeś przidowki ku piwie, mōj ty misioczku roztomiyły?” Baba ôzewrzyła dwiyrze szranka, a tam nasztaplowane: słōne paluszki, ôrzeszki, chipsy, prażōne krzidełka, pokrōno szołdra, marynowane lisōwki, szampinioki i mocka jeszcze inkszych maszkietōw. „Ale ty, moja roztomiyło, we tym naszym szynku, wiysz, no miarkujesz, te wszyjske chopske ôsprowki, sklinanie, jak to miyndzy chopami”. „Chciołbyś sklinanio, pierōnowanio, ty mōj dziubecku? No to szłepej te twoje kurewske piwsko ze tego jebanego ôziōmbiōnego zajdla i żryj te pierdolōne przidowki, jeżeś giździe terozki żyniaty i nikaj ô chyntolu, kurwa, niy pōjdziesz. Spokopiōłeś to endlich, skurwysynie, ty mōj, ty nojmilejszy?”